Ho mai mai tam kome, aya ka jangpua, colony fellowship aya makha ham e, kome jangpua, wang le ka jangpua chi kau to, wang ole kome, home visitation, kori ka chok dewa, atha jangpua tanti ma kome colony to, jong achat tai le, kome aya makha nge fellowship la ang achon le tai le, bo mai chu bai kome aya mission mo than pak ma, mission box sa chu bai kome tamang ka chang. Kom lang do. Kom lai. Aya sampai dong wan tu ni. Wan sampai dong wan tu pa ya, colony fellowship. Ya, mission board, mission pa. Zang jop doa, atha kom sampai zong wan colony tu kawai. Zang cepat kok lemai le ni, aya nanga. Mai tai le ni, na kom chuk kita. Mai mai. Ya ko chat ka. Party san do le keme. Ni kon pa ko. Mangu ya tam. Setan do. Mong to kak nga le, chichang am to le, chichang ba, kemang ko ong kau thui hai ko le. Mong to kak nga le, keme chi ko ong kau li chang le la ka le tai le. Keme mong mai phai yang ko zangang, keme mong mai phai, mi to yang phong. Thai ba, Zange kem to chingchai, Zange kem to mohima nai, Zange kem to phumza mai la ka le tai le. Luko phong azok. Okhi, zaban da chat ma. Mi ang la ko, eko le Zange nang ang ko ai. O that mai le that kia. Sing le that kia. Si le that kia. Ayun le that kia. Nang chong man khia lem le phai. Kem thai ko le, o yao that hanjam e mi han pak ma to nai he. Yao that Zange hanjam han pak ma to nai la kha le tai le, kham ma chau tha le tam chat le chu e. Mi ing la ko. Eko ti we Zange nang phang ka chang le. O that mai le yang ko, nang chu e yao that mai le ko ai Zange. Nang e sing le that ka phai yang ko, nang chu e sing le that ka phai ko ai. An do le nang e si la le yang ko, te ma nang chu e Zange si la le ko nga chang le. Ayun le that ka phai nang e Zangang yang ko, te ma nang chu ayun le that le ko ai. Nang chong man khia lem le phang ka chang le, la ka le tai le. Kem thai ko le Zange, yao that nang e mi han pak ma ton poi, yao that Zange nang han pak ma ton ka chang le, la ka le tai le. Adai le, keme Zangang ko pok ma, semai mai ko ngo le, amai mai zan en to le. Keme, Ken hia Abel, tayo nau ni to ko ka. Ya pu mo kem nok nusa ching la le tai la wan la le tai le. Ken, chi e homo manzai le ngo ka khana. Eko le chi e manzai ka khang ka, semai mai chi e chi sang dal an to le, chi mai pupu cha pha pha. A toang zok le ko ko le, Zang pong chi kap. Eko le, hunau Abel a chun cham ke nau. Eko le yau nau e, chun ma phot che zai ka, senut pupu, semai mai lamlah le Zangang to ko ka, ya Zang pong le kap, Zang mong mai le ka, kem e ya pu mo kem nok nu sai tik le tai le. Eko le aya kem ening le Zang pho to kem e la le ngo ham ka yau. Eko le chu aya kem ening le ngui pong e la han pak mai ya tak pong e le kem e mission box chu wai. Tamang ka han pak ma, mission mot tho mot mok kan pak ma, Zang wang ting mot tho mot mok kan pak ma, kem e zang yop ma khang e tam cha chu wai, chak zun ma khang e chu wai, kem ang tai ka sa sa. Nang ang khau ban yang tai, khau ban ko ai. Nang ma o ho yang tai, o ho ko ai. Nang hayat ma khang yang tai, nang hayat ma khang ko ai. Nang Kham hiwa. Kham hiwa. Kham pai. John ko abang bang de thame. Box number 14.